Tsüla obula tar nunger otsü nung anemtsü temeim, aier ka, asangur ka kanga meimtepa liasü saka tsüraburi kechimtsü memulungi külemi asütsü melungtet saka tebur sangi ashioktsüba tatalokba otsü ka. Tsürabur Chungliyimti nung alidang milar kibong ka nungi asangur ka tenüng agi Yatensang intet. Iba asangur ya tiyakyak sariwar, nokin keter dang masü, ano tebur tajung, aso tajung, tetemjen asangur ka liasü. Iba asangur ya aier ka tenüng agi Kachepsangla den meimtepa mapang talang ka tsüki mena liasü. Kachepsangla ya taka taiter, talep, tatsünger aser yimbadir kibong nungi atokba jala ka liasü. Lai sangpang Yatensang liba liru aser inyaksangshi ngua kanga sakloka tok. Oda Chungliyimti lima sensaker kibong nungi süaka Yatensang sempet aliba amabo par yimdakbo aika maliasü. Taka taiter, yimbadir jala kongro Kachepsanglai saklokbaji timdang liasü südi aser joko mepilateti mapang talang ka lia aru. Yamaji tsüki mena meimtepa arudang joko kibong kümna bilembaji jungkai atok atok aser joko tsüraburi dang mulungtepra kibong akümtsü jembitep. Yamaji ko nung Kachepsanglai tsüki putsüla dang ashi. Onü joko Yatensang kena ya na ya meteta mapang talang ka meimtepa tsüki mena arur aser ano külen pur metemertem timba ka kibong kümteta aor. Anungji kena ta tsüraburi dang mulungrabang taküm kiru luru temerbo kibong akümtsü bilemer. Anungji na ya koma bilemer? Tsüki putsülai yamai langzü. Aya, onü lai kechi ashitsü ka? Oda ni ashitsübo asen sobaliba nung lar laponger aser lembu mazüker den malir dang ashi. Yamaji mesüra temeimtepero, temeimteperna alitsübo nungnangtsü maliako. Saka tsüraburi nisung sentsü dang reprangerji, tsüraburi memulungra ajia tasak ako. Oda tsüraburtemibo kuao kuna aser chi o chi nang atongtepdi ta asür akodi. Tsüraburi memulungbaji nenok atema tebilemtsü olura akümer akodi ta langzü. Kachepsanglai haoja saka onü na nungyang onoka olangla inyaktsü aser aki alu mapa inyaka kibong nung tetsür ka mapa den ano tsüta mena liba lirutsü aser otsü olem kenden mena tajung majung ajak angazükerji, tsürabur adianu dang meshitetba apok asüng meim o ajak ne dang asüngdanger ako. Nia ya ano ketsü o kübu na danga keni kena metemba metangzükdaktsü ako. Saka tenati mulungtsü ta amanger kechiyong Yatensang ama wainshin taket nokin keter ka. Nibo pa agi kanga tenük moreba sünga sakloker kodaser memeimtsü aji. Tsüki putsülai maneni langzü. Tenü mesüliwa masü tashi lepko penlokshia alitsü atemabo suru pangro ajung kobang agi azü majir. Yamaji kobang agi azü suru ajungbaji ajitsü masü saka ali nung temokok agi ajiner kerep kerep ta inyaka züsenteter temulung tindang temeim alirang shitakba kinungtsü kinungbo nüngdaker adi. Kachepsanglai langzü. Yatensang aki alu mapa nunga temulung taketsü den yongsen awazütsüa teka tanep tenen takako, oda aruju sanger mapa nunga kanga tetangshi ta ajaki jembir. Tsüki putsülai maneni langzür haoja saka ni shinebaji ajak rongnung tenük agi manguba mapa kajibo temulungjang adi. Nisunger temulungjang shitak metettsübo temela masü ako ta ashirba dang tetezü. Tsüki putsülaibo tangzüker liasü südi. Yamaji jembitepa alidang Yatensang tsükitem jagi aru. Kongro tejong ka bentsür züngatsür dangi arur ako hi ta ser arua amenung ayirla jagi kanga pela agizük. Tsüki putsüla Ohoi, nibo alu nung kanga belema inyaker adokji nibo mejangdi, nenokang mendebang no ta shir pa mejangi pa taktangi yadok. Idangji Yatensangi o yamai tenzük, ana joko mapang talang ka metema arur. Metemerbo joko timba ka kibong küma aor. Anungji tsüraburi dang mulungra ana kibong yakta kümner, joko kiru luru temer alu tasen lepoktsüji ibaji matongdang kechi matokner, na ya koda bilemer? Kachepsanglai langzü shitaka, aji nia ajiang bilema lir adi, oda onok tetsüri tama kodanga o melepoker ashi, nai bilembaji nia pela agizüker. Nia ozü tsürabur dang asüngdangdi, ana prongla asüng aonungbo osang tajung bener arua ajurutepa jembidi. Yamaji o züngteper Yatensangja par ajen riju bushia ao aser Kachepsangla ki shibanger yipteni ai. Tananepji Kachepsangla tsüki nungi arua ki atongdang tetsü ashi. Na ya Yatensang den sa tsüki amener ta angashiba ya shitak asü masü? Kachepsanglai langzü, haoja, aji kanga shitak. Kena joko mapang talangka naklokteba arur aser kibong akümtsü atema mulungteba jembiogo. Joko metemer timba ka kibong küma aor pa tebu dang asüngdangtsü aser nia tanübo kübu nena dang asüngdangtsü bilema arurba nayang tama oji bener arurji ajiadi. Nenati dang hai aora kara Yatensangeribo mulungtsü ta amanger Kachepsangla tetsü. Asen Chungliyimti lima alir, ita anü ama merema alir, yimeria asen kibong nükla dang repranga alir. Ne den lembutsüla taka taiter yimtsü yimpu chir pai kati yur na kechi lembu mazük shisatsü aden. Ne tebilembaji yakta melenshang. Onok ser külena ano onok melen asen yimer yimtsü yimpuji nenok kibongang asütsüogo. Taonung nungibo Yatensangji tsüki menia tarudaktsü mesüra ajem ajema kidangang iba dokang ta tetsü ashi. Kachepsanglai langzü, hai, ya kechi jembir? Kena alitsü atemabo jembiogo. Na alitsü masü, ni alitsüji ni mulungba tebur tenang lilaba oja ta langzü. Kachepsangla tetsü maneni ashir, ajibo keni takizüktsüla o masü no akoksatsü alartsüra kümtsü o jembira. Kanga tia makatsü, tsüraburi ashi mangabaji anak aoa kümtsü. Keni Yatensang otsüji tejembi nenaji alitsü pongmanga masü. Idangji Kachepsangla tebui ashi, tanepsa kibong kümti aser masüji tanepbo ojangsang. Joko Kachepsanglaji kanga mepelai iba anogoji sidaktsü. Chungliyimtisanger Yatensang aser Kachepsangla metemertemi yamai jembi. Kachepsangla aser Yatensang na ya joko mapang talangka tsüki mena tepilatsü tasak asütsü. Saka tena ya kibong jenjang keni balala. Yatensanger kibong ya keni lenimaoer kibong aser Kacheplar kibong yabo asen yimdak ita anü ama alir asünung Kachepsanglar tsüraburi memulungtsü asütsü südi. Haoja, ya tena tepila majung ser tesülen timtem arutsü ama bilemer saka odang repranga atadija. Aonung ariju nunger Kachepsanglar tsükitem nung Yatensang aser metemertem lungsotepa kazür senoka aodang Kachepsanglai Yatensang dang ken atang ta ashi. Aser yamai asüngdang, ner tsüraburi koma ashi? Yatensangi langzü, oda ner tsüraburi ang mulungerbo ana alitsüji ozür tsüraburibo oda ozü kibong taka malangba temoatsü olura ta shiogo. Kachepsanglai langzü, oda nibo yabo pongmanganga ta kasa nali. Nibo odang ochishia shidi, ozü tsüraburi memulunger. Idangji Yatensangi asüngdang, süra na ya koda? Kachepsanglai langzü, ajibo keni jembitsü mali. Tanga ya süra ana alitsü, oda ozü tsüraburi kangasa memulungra tasü asütsü. Yatensangi, süra ner tsürabur dangji ano nai ken mepishidangang ma. Kechi südir saka ana militetera ana tasü asütsü. Oda kibong balala nungi, nenok yimtsü yimpu kibong nungi, nibo milar kibong, lenimaoer kibong nungi, saka ana militetera kibong makümtsü. Kachepsanglai langzü, tsüraburji ken jembidang saka alima nung ana militetera, asülima nungji danga alitsü mulunga dang lirji tsüraburi memulungra tasütsü aremtsü ta jembiteper paonungji senshi. Tana aonung tena jembiteper senshiba osangji oda Kachepsanglar tsüraburi memulungbaji tarakzütsüla masü asünung tepela mali kümatok aser tasütsüang jembiteptsü lenmang yanglu. Saka tenaji alenseta asütsü masü, tangari mangudaptsüla ayong nung azü tarok ka nung külemi arakseta asütsü pangjem, yamaji tasüngnepji shinga tasen masüdang yakta apusoa aotsü pangjemteper senshi. Saka tenaprongla paonungji ayip majang, oda asüngji kechi koma tiang ka ajurutsü ta rata aonung piyong nükena mejang. Saka tatem nung kechi mulungtet aji marakzütsü ta Kachepsanglaibo lemtet. Saka Yatensangbo pa mulung nung jenti asadanga kodaser Kachepsangla külakoktsür samatsütsü aser pa taküm alitsü ta tatem nung shisateta pa mulung süngzük.